Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq mèshì ke dvdvmshì rà we wa we kà go svng yv̀nglv́m wàì. Vnvm vchvng rìé, vsvng lvpat nø tiqlv̄ngcè wa íe. Wervtnø mèshì dvgvp dvdvmlv́m wa we dang svng yà ngì. Hibru 9 tut 27 ciq taq vrá cv́ngzà wàngcè dvpvt nø tiqkvtshì nø wedá ngí kà ngélv́m lòng svng vgvnshaq í dø. Vnvm vchvng rìé, shanshér kàru taq vsvng lvpat nø tiqkvt wa íe, tiqbaq wa íe wae. Dvgá nø noqngø̀m tvrà rìí shø̀ nò dø shìvm mèpvng nìnà lvpat vsvng vrá tiqkvt ílv́m wa we shvngøt dø rvcv́ngcèrì nø màtoshàì. Tiq mèshì dvgvp, ècúnshì dvgvp rvcv́ngcè pà shvngø̀mré taq ǿngàe wa lòng mvdv̀m, Yesu Kristu svng ngàò chv́ng angkàng pè íe wa nø vtōng shø̀nge ma wa lòng dvtøpshì ràe. Yohan 3 tut 36 ciq, angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne, angcè pè svng mvkv́m gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq yv́ng mvlú nò. Wàe, wervt vnvm vchvng rìé, ngà nø Yesu Kristu svng kv́m nø dvciq lvpat gø̀nshaq lún we rvcv́ngcè ǿngà ma wa lòng dvdvmshì ràe. Tìløp shvngø̀mré èí rvt, èji shvngø̀mré èí rvt, Kristu shvngø̀mré èí lòng rvt gø̀nshaq lún we mø̀í Yesu svng kv́m nø wa chutchv́ng we lúne, gø̀nshaq lúne wa. Wervt mèshì dvgvp dvdvmshìlv́m nø ngà nø chvk wa Yesu svng kv́m we rvcv́ngcè ǿngà ma, Yesu svng lún we rvcv́ngcè ǿngà ma wa lòng dèdvmshì. Vní ngà kadv́ngte dvzakshø̀nge, kadv́ngte mvdak yv̀ngà wa lòng mvdv̀m, shóngnøt bv̀nlì kadv́ngte wv̀ng yv̀ngà ma wa nø dèdvmshì. Tiq Korintu 8 tut 1 ciq í we shánø tní nø dvshv́ngshì dvzv́re, shóngnø tní mv̀ng nø vháng vlún dvzv́re. Vnvm vchvng rìé, shóngnøt nø gvzà vchaknge, shini mèshì dvgvp shóngnø tní kadv́ngte bv̀nlì dèzaqshì yà ngì ma wa nø dvdvmshì ràe. Èshì bø mèpvng nø shóngnø tní bv̀nlì wàlv́m màvl bǿì nøt tǿnshìlv́m wa íe. Muqlàng dvzv́r kàshǿn èlú nò nìgø shóngnøt mèvl kvt nø vshø̀ng íe wae. Wervtnø vnvm vchvng rìé, vsvng kaq mvré za we, vsvng kaq dvshá za we, vsvng kaq tubùm we bv̀nlì yarì nø shóngnøt bv̀nlì íe. Gvrayí akàpè shóngnø tní èshòng daqshà dø vdèò vgwé vbàng vl we tiqdv́ng vsvng kaq shóngnøt bv̀nlìí tubùm we dvbvng we kadv́ngte èwà yà ngì ma. Ngà kadv́ngte dvzakshø̀nge, ngà kadv́ngte mvdak wa nø vdè nø vdè ègúngshì mvdv̀m, gvray shòng we shóngnøt bv̀nlì kadv́ngte ngà lvpat taq wv̀ng bǿngà ma wa lòng mèshì dvgvp dvdvmshì rà we tiq mvtú íe. Vshø̀m, gvray bv̀nlì taq kadv́ngte dvzakshø̀ng yv̀ngà wa lòng mvdv̀m, cv́m vtvng we bv̀nlì taq døngtǿng kv́mv́m vrv̄me ma wa nø dvdvmshì ràe. Vnvm vchvng rìé, dvrá ko svra té kaq nø vsvng angmùn angkíng dvhø̀ mòngkà dvshvnglv́m nø wá ngutshìe. Inìgø kagǿ gø màvl rvtø̀ taq noqngø̀m chø̀m wáng vdòng nø̀mdøm chø̀m dvshèr we bv̀nlì nø wá mvneshì. Luka 16 tut 10 ciq taq cv́m vtvngrì taq kv́mv́m vrv̄m gǿ nø mvme terì taq gø kv́mv́m vrv̄me. Vrá cv́m vtvngrì taq mvdøng mvman gǿ nø mvme luqrì taq gø mvdøng man. Vnvm vchvng rìé, té vtvng we gvray bv̀nlì taq dvzaqshì mvlún yv̀ngò wa nø nøt tǿnshìlv́m tvle cv́m vtvng we bv̀nlì wá lún høq dvzaqshì ràe. Vsvng nø té vtvngrì kaq wa nøt lúm nø cv́m vtvngrì kaq nø nøt mvlúm dvjéòe. Cv́m vtvngrì taq gø kv́mv́m daq we vsvng í ràe. Wervtnø gvray bv̀nlì ngà kadv́ngte dvzakshø̀ng yv̀ngà wa lòng mvdv̀m cv́m vtvng we noqngø̀m chø̀m chø̀m shǿm we dvshèr we noqngø̀m wáng taq vl we nø̀mdøm chø̀mrì kaq tì zv́l we dvshèr we bv̀nlì cv́m vtvng we bv̀nlì kadv́ngte wv̀ng yv̀ngà ma wa nø mèshì dvgvp dvdvmshì ràe. Vbì mèshì dvgvp mòngkà gvzà dvshvng yv̀ngà, mòngkà gvzà táng yv̀ngà wa nø dvshvngshìlv́m tvle táng yv̀ngà dø cv́n dvdøngshø̀nge ma wa nø dvdvmshì ràe. Vnvm vchvng rìé, mòngkà gvzà dvshvng yv̀ngà, mòngkà gvzà táng yv̀ngà wa nø kadv́ngte shø̀ nìnìgø ètá yà ngò dø, dèshvng yà ngò dø, mòngkà taq vl dø ang jǿng cv́n dvzakshø̀nge ma wa lòng nø mvdø̀ng í daqe. Yaku 1:21 taq namaq nø mòngkà svng táwa táò vsvng mø̀í dø vpǿ nø cv̀n vsvng mv̀ng èwáshìnøng. Wedø mø̀í kvt nø vdè svng yúmshì vsvng èí lóngnønge wae. Mòngkà dèshvng lòng gø vchaq, mòngkà ètá lòng gø, èrø̄ lòng gø vchaq í we kadv́ngte cv́n dèdøngshìe ma wa lòng nø shini mèshì dvgvp dvdvmshì rà we tiq mvtú íe. Ètáò dá ngí cv́n dègø mò lòng ìshøt ìgv̀n vl daqe. Pungwà pvlàcè gønpaq kadv́ngte vdá nge wa lòng mvdv̀m nø gvray bv̀nlì taq kadv́ngte dè dvzømshì èlún bǿà ma wa lòng dèdvmshì. Vnvm vchvng rìé, shini mvshì dvgvp rvcv́ngcè gǿ vrv̀m kaq gvray gønpaq, gvrayí pvlàcè gønpaq vzíshaq íe. 1 Piter 4:10, gvray jejú mvme shvlē èlúnnøng rì shvlá wa lv́ng sháò vsvng èwáshìnøng, jejú kadø èlúnnøng nìnø wedø dèbvngkénøng. Gvray bv̀nlì taq kadv́ngte dèzømshì bǿì ma dvshv́ngshìlv́m tvle, gvray bv̀nlì taq kadv́ngte dèzømshì bǿì wa dèdvmshì. Ngàí yadv́ng pv̀n wá lú nòe, yadv́ngte shá ngòe wa dvshv́ngshìlv́m tvle, gvray bv̀nlì taq kadø dvzømshì lú nòe wa nø dvdvmshì ràe. Mèshì dvgvp wa dvzaqshì lú nì, èshìvm mèpvng nø nøttǿnshìlv́m lòng wa vl daqe. Lazaru nvng mvgàmpè kà shvbóng kèní gø shá lúnshìe. Ècúnshì nila taq gvray bv̀nlì taq dvzaqshì lún we vmíng vkv́ng v̄le. Èshìvm kèní nø Lazaru nvng mvgàmpè dø nøttǿnshìlv́m wa í daqe. Wervt shini mèshì dvgvp vdè nø vdè dvdvmshìlv́m waí, gvray bv̀nlì taq ngà kadv́ngte dvzømshì lún bǿngà ma wa nø dvdvmshì ràe. Shvngbe svng pà mvrá